Diggo waama, diggoona beetote oogeesna'o naa shichchet Kafi Televizhiine labbechna'o taana chish Kaf Televizhiinoche qannit haaneena'o necha giddaton haaneena'on gidde beetoshna Tookiya Gamo taante nafqad taane ciroch badda Tookiya Gamon. Taatechona paarti yaabon kuphiyona kobereet gallame daachena'on dabbiyoch shuune moobi tunon Xalle dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kexo architam. Dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kexo 2017 baajete natti shuune gawaaton qoppoona 2018 maare natti yame toommoch ihaatiyon geddite. Dubbiye taate dane moshoche Dane Taano Dabbimo giddeemmone. Xoobon yibbaatona qechit dubbiye inde qeejjech doono Attirse Shataachi baajete natoona Bilxiginne Paarti koceena'on kuphiyona paartichi inisheetive gaboona daache koberiyon gettitone. Paarti archee beeto ashoon xephiit shuunona tunona dubbiye maccoon ibaariye bilxiginnoona xiishiyocha gaawe shuuno shuuniyono malletetone. 2018 maare natoch kuphe yamoon yamoona kottet shuuneena'on beshoon kuphiyona maccoon ikonoomina ibaariyona politike gaachittinon xiishiyoch shuuniyemmo tunon biritone. 2017 baajete natoch ubbe gattona gaawi daacho koberetona kuphe gawaatona gawaatiye iiqqo bekketo tunon dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kech hulleeno doono Aafeto Gabre Mikaeli xoobocha bo beshit wochona gettitone. Ebina ikonoomina ibaariyona qeejje gattona michim gawaatona meeti daachon koberiyoch hakkeeto tunon doono Aafeti shalligichitone. Gawaaton goorgoorona qoppoona dabbe shuuno giito tunemmona kuphe yaabechona naayina'ochi qoodiyo beemono tiijjitone. Moodele koceena'on halloona katemona magge kooridere umiye shuunon gawaatona yeeyona yeeyittinon daakkoch teknoloji gaache shuunon shaddoona dabbimooch koonjo ima shuuniyem gawaato tunon biritone. Xoobocha 2017 maare natti shuune gawaate ripoorton dubbiye taate dege ceekkech doono Shaambel Gadaawi, abommono 2018 maare natti yamoon dubbiye taate dege ceekkech genne Almaaz Birhaani giddiito tunemmona ripoorte guudoona qoyitoona echoona tiitam. Xuggeena'och neexet Bilxiginne Paarti koore kexna'o gawaaton kuphiyoch boono qoode heenoon kechitna'o tuno tiitam. Paarti inisheetive toommoch giit dego kupho tunon tiijjoona dabbimoocho kuphe bi dabbiyemmoch echeteete. Daqq daqqoona beet paarti koceena'on moodelo tuniyoona aaf kechito tuniyoch shuuniyemmo tunono gettiteete. Maachena'ona gurmaashena'ochi gaachittinon xiishiyoch dabbim baajete natoch barit koonjo ima shuuniya beddiye iteete. 2017 baajete natoch kobereet daachena'on dabbiye shuuno paartichi inde shuuno tunon Gimbi dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kexo architam. Kobereet daachena'on paartina taatechi kuphe yaabona macce ibaariyona waat daachena'o tuno biretam. Dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kexo 2017 baajete natti shuune gawaaton qoppoona 2018 yame toommoch kuphe timo im yaabe qaarona ihaatiyon geddite. Hanon shakkito Taaddese Wolde Sambatine, Saamu'el Qoccit giddeemmone. Ihaatiye xoobon yibbaatona qechit dubbiye hille qeejjechinona gommona transporte koore kech hulleeno doono Addisu Ayyeli Bilxiginne Paarti shalligoon bi kottitooche kotti toococh beddahe bi bekkit kuphittino shoohe dicon kuphiyo besheta macce gaachittinon xiisho hakkim shuuneena'on shuune be bi yagoon gettitone. Dubbiyo toocit baajete natoch bi koberit daachona guude daqqona wojjon daneteytino wotta xoobocha waama diggona waatote immochon beshit dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kech hulleenona taate inde ceekkechino doono Axinaafu Geetaachine. Wulleno yeshiyona ebi danet daacho taatona paarti bi kotit shuunon toociye iqqon bekkimmone itone. Ebi wojjo danemmoch yaabechina'ona naayina'o ebommono dubbiye maccena'och degoona dabbo aafichoye beshoon bekket gooroone getono daakkona beshet baajete natoch koberet daachena'on kuphi dabbiyo waami baajete natti koonje kaatto tunoono Bilxiginne Paarti gatte koore kech hulleenona taate inde ceekkechino doono Axinaafu Geetaachi malletetone. Kuphittinoona gamino im yaabe qaarona dubbiye daqqona giit Bilxiginne Paarti gatte koore kechi 2017 baajete natti gawaate qoppoona 2018 baajete natti yame toommoch koonje kaattena'on indit shalligena'o tiitete. Beshet baajete natoch ubbe gattona gaawi daachon koberit xuggena'och, gorena'ona qoodiyech kuxina'och kuphiye sertifikeetto ichete. Uchi yeeyon qannayona maayi bushartinon xiishiyoch shuune beeto tuno getteta. Hayiti daabbona koshon qannayi kemmi diiddaaro qocco, kosho, daabbona keeke yeeyena'on qannayona gabiyoch giddiyo hakkim maashinon Amerike taato waane imaadiyo hakkim moojjeton dukketo bi tuno gettete. Hanon qannayiti Beeteliheem Imirne. Hayiti daabbona shoolle uumiyechona qoodiyech diiddaaro qocce shoollo, daabbo, keekona kukison gamnona uumiyona gabiyoch giddiyoye daakka buddinon maachina maaci gabiyoch giddiyoch shuuneemmo tuno bireetam. Jimmina Qaabaab Gime Tophiye goye transformation gawaate program ibaare doono Yeshixila Admaasi biriitocha goye gatton andi goorecho tuniyona shuune beet shuunena'oche kootonon tijjichi maayi bushaartinon xiishoch meeteenecho tunon biriitone. Ethiopia's Transforming gona goyo Amerike taatona dego gii beet koce nutrition specialisteno doono Bemiratu Booki booqo dona uchi yeeyon qannayona shuune beet gawaato kitaamite maccoche bomono showe ekonomich gamini gaacecho tunon biriitone. Hayiti daabbona shoolle uumiyechona qoodiyech diiddaare hajjech doono Abdul Qaadir Mekki booqo dona diiddaarona meeti gawaato shuune beeto tunon biriichi andire shuunon daakkona shuunoch kotteto tunona maccoch shuune mallo halleemmone itone. No macco, no baahlo, no Kafacha uxon la ogichi arihe. Ebich no wata ዘመናዊ melkona uxon gaawche qannayoch, uxon wata koshona shuunoch, uxon daabbona shuunoch, kukisona keekona bulla shuunoch, maachinoch, yeqefechi maachinoch, nalafinoch tunaba, ogoga ashinoch, በተለይ biyo, sukkare biyechinoch, gifite biyechinoch bulla, boneshich biyacho mommoch qoco ara achehe. Ebich aron gaawche daabbon tunaba, koshon, bulimono qannoche. No maachena'o desh anoche jammari maashino no immemmo beetone, taqaamon tokkee, Amerike mengiston tokkee, and Dechi woredooch, Cen woredooch uche maashino, uxon qucci maashino ichete, and wata yixe maashino Sayilem, Geeshich, ando Semen Bench, Debub Bench nooch yixe maashino woyee no aroon no immi gaata, maccocho gaawe gaacho gaachemone mo beete. 300 dambe ashina'och shuune mallo danemo immo bo tene. No yecheto 1600 ashich mallo yechemone immi naboone beeto, tuneballi gooro hammit qoodooch. Biyaanooch gooro hammit qoodooch andich 300 asho yechemone immo beetone. Ebiye gub gin, ebiye gub no yechetaano beetone, bare wotta no jemmareto beetone, ooget ministere leqqona yecheti projekto beetone, men projekto saakaye gaata, 1 miliyene asho beddaha yechem shuuno hin ha iti diddaro booneshina yechiti mooyo beetone. Diddare shuune shaadech doono Abdalla Muhammad booqo dona eban dire halle shuuno kitaamtooch andiro tunoona, shuune daachitinosh gammi haricho daamitna'o tunon biriitone. No ibbaatit diddare shuunechna'o boono immit qoytoona. Diddare daggooch boono shuunoona gaachetna'o tunon biriichi gurmaashina'och dabbimmochon beshiteete. Taachomun gaawo gaaco boon danemmooch. Taachomun gaawo xawo boon hechemmooch. Taachomun beqqa boono indeech shuune boon daachemmooch. Biicho boono hicho boono xaqqamemmooch boyo. Gondeche bootooche hecha ayeta. Shuuno been bootooche boomo guddi i boono shuune gaata oogichi ibi imirikki beeto. Ebi booneshi gonde booto heechimona la gayittino beete, boggittino beete, shuune heechimon boggi eete. Eboomo gidde shuuno beeto, boono shuune gaata, booneshich gaawa immishalli goonta manena ostabe shiya beeto. Eboomi shuune iddilo booneshi dane gaata, booneshin koppiire, eboomi shuune xawo booneshin, are shuune xawo daniire, boonesh shuunemooch. Kaf Gudooch 136 hume hektaaroye damba tunemmi budon uumiyoona 2.7 miliyoone kuntaaloye damba tunemmi yeeyon kicooch hune beeto tunon Kaf Gude Goyo Kitaamte Qoona Ibaare Uumiye shuune yaabo architam. Ebiche shaashe kisho tunemmo teknolojiina degiita shuunemo tuno getteete Qaabe Media Networkoche danet haanon Biruktawit Birhan giddeem. Yaabe wulleno doono Gaawo Abbamec haduri yeeye goorona 136 humoye dambe budon qerooch yaameto tunon gettitone. Ebiche 13 hume hektaaron holtikalcherona 123 hume hektaare budonotta bare bare yeeyena'on uumiyooch yaamete itone. Yeeyona yeeyitinon xiishooch beet hektaarooche 19 kuntaalon 22 kuntaalon diccoona yoochi goorona 2.7 miliyoone dambe kuntaalon kicooch yaameto tuno malletetone. Andi beddaha 118 hume hektaare budon gocheto tunon gettit ulleno ebino 60 hume hektaaron qero hakketetone. Yoochi goyona shaashe kisho balloche tunem showon teknolojiina gaachemo tunon gettitone. Yeeyona yeeyitinon xiishiyooch hakkim shuunena'o shuune beeto tunon biriitone. 2,300 kuntaale yarona showe yeeyo giddeto tunon gettit ulleno showena'on quye shuuno koonjuna shuunemo tunon tiijjitone. Ikkikke dubbena'och goorona shakkiyooch aame gooro tunetoch gommi irtona shakkiyo irto tuno malletetone. Beshet natna'o daggoochi xurittino quyet ikonomi diccon xiishiyo hakkim shuunena'o gawaatetna'o tunon Gawaati Dubbiye Bilxiginne Parti gatte koore kexo architam. Koore kexo 2017 baajete natti shuune gawaaton qoppona 2018 yaame toommooch ihaatiyon geddite dubbi taate daniye mooshoche danet haanon Samuel Qochit giddeemon. Xoobooch dane qeche ibbaaton geddit dubbiye hille inde qeejjechino doono Argaw Hayli parti shalligena'on halloona eboshin toochiyooch wotta qaaron gimona meeti daachena'on koberiteytone. Eboshiicheno indittinoona mocere dukko apremado gallame dagge gaace shuunoona kote shuunena'on ebommono showe tookki goore mooshena'on digenona macce gaachittinon xiishiyooch bi geddit qiicco worgan ikkimmo tunon tiijjitone. Dubbiye Bilxiginne Parti gatte koore kechi ullenona taate inde ceekkechino doono Asirat Tasfaye parti beshet keejje natina'och demokrasi shafiron kuphiyona xurittino quyet ikonomi diccona goge diccon xiishiyo hakkim hinnon halloona meeti gatte uumiye strateejin qecona meeti shuunena'on shuune beyagito tunon biriitone. Doono Asirati daakkona parti indittinona bune uumiyona dagge gabiyooch giddiye gattona turizimona kateme uumiye gattona ibaariye gattona diggittinona shaahe gattena'ona kuphim daacho kobereteytone. Dubbiye Bilxiginne Parti dechich 67 kocena'o ibaariye koce gattona 417 kechaashena'o ebommono 14,425 naayina'ona ubbe gattona gaawe daacho bekketo tunono doono Asirati tiijjitone. Xoobocha 2017 baajete natti gawaate riporto dubbiye Bilxiginne Parti koce gatte ulleno doono Selemon Argawuna parti poletikona macce daniye gatte ulleno doono Girma Taakkelna giddeta gamin ihaatiyo giite. Riporte toommooch qoyton immit xoobe qoodiyechina'o boono qoodona beshet baajete natooch bekket xaahena'on taachona waammi baajete natooch kocena'on kuphiyona, waammi baajete natooch kocena'on kuphiyona kuphe shuunoona gaawe daachon koberiyo ubbi waane quye heyteete. Oogetna'on ashichet Kafi Televizhiine dabbechna'o taanachis Kaf Televizhiinooche qanne taanena'o tooch dabbi beyagitna'on shaayete haanon gidde abetochna tookka yago geddetota ante nafqartane echeno ade qanna yoona tookki gallame yago diggo.